ग्वलय् च्वंगु जय बागेश्वरी देगः प्यूगु झ्वलय् देगःया ऐतिहासिक भित्तेचित्र व ताम्रपत्र लुयावःगु दु। वंगु 2072 साल वैशाख 12 गतेया तःभुखाचं क्षतिग्रस्त जूगु थुगु देगः पुनर्निर्माण यायेगु झ्वलय् अथे देगः दुने पुलांपुलांगु थीथी सामान लुयावःगु खः। उकी मध्ये 764 नेपाल संवत धकाः च्वयातःगु ताम्रपत्र गुकी भक्तजन रुक्मिणी वैद्यं थः कुलदेवतायात थीथी ज्वलं छानागु बारे उल्लेख यानातःगु खः। अथे देगःया दुने च्वय्‌या छतं पियाः निगूगु तं प्यूबलय् देगःया दुने हाकनं मेगु देगःया गजू सहितया देगः नं लुयावःगु खः। थुकिया बारे ग्वलदेया सम्पदा संरक्षण यायेगुलिइ न्ह्यज्यानाच्वनादीम्ह सम्पदा अभियन्ता जलदत्त राज वैद्यया कथं थुगु गजू लिच्छवि कालया खः धइगु प्रमाण लुयावःगु खँ न्ह्यथनादिल। अथे लिच्छवि कालय् निर्माण जूगु थुगु जय बागेश्वरी देगःया दुने हे तयाः सुरक्षित ढंगं मल्लकालय् हाकनं उकिया द्यःने हे पुनर्निर्माण जूगु धइगु खँ सीदुगु नं वय्‌कलं नेपाल मण्डल टेलिभिजनयात कनादिल। आः जय बागेश्वरी देगःगु 90 सालय् भुखाचं चाहिँ मल्लकालीन देगः चाहिँ दुन। दुने धुंकाः अन दुने चाहिँ दकलय् पहिला जिमिसं चाहिँ स्वंगः गजू खनेदत। व थुनिगु झ्वलय् स्वंगः गजू खनेदत। अले वइत बिस्तारं लिकाकां वंबलय् नं अले लिच्छविकालीन क्वय्‌यागु चाहिँ नि गर्भगृह थें यानाः मेगु देगः खनेदत। मेगु देगः खनेदुबलय् अन चाहिँ नि पुलांगु पुलांगु भित्तेचित्र नं व पुलांगु देगलय् खनेदत। च्वय् चाहिँ नि स्वंगः गजू खनेदत। अले व पुलांगु देगः दुने चाहिँ नि मेगु हानं मेगु एकदमै पुलांगु पति भित्तेचित्र खनेदत। आः थ्व गुलि पुलांगु थ्व भित्तेचित्र धइगु चाहिँ नि पुरातत्वविद्यासं वला धाइदी। तर जिमिगु हिसाबं थ्व पक्का नं लिच्छविकालीन हे जुइमाः धइगु जिमिगु सोच का। नेपाल संवत् 764 फाल्गुन शुक्ल अष्टमी खुन्हु श्री थथुगोल दुनिम्ह ननिया दक्षिणपाखे छेँ दुम्ह वैद्यनी रुक्मिणी मय्‌जुनु श्री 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 इष्टदेवता जयबागेश्वरीयात लुँमुखलि छजु, वया ग्वलतार छपु, वया चुल्या छपु, अंगू स्वपा, लाजलगा छपु, पटासी छत्वाः, थुलि श्री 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 जयबागेश्वरीयात देछायेगु जुल। व रुक्मिणी वैद्यजुया इष्टदेवता जयबागेश्वरीयात देछायेगु जुल धकाः च्वयातःगु दु। कदम कदाचित च्वय् क्वय् जुलसा न्याम्ह भलादमीपिसं बिचाः यायेमाल। थुकिया पुण्य परलोकय् थ्यंक मोक्ष प्राप्त जुइमा धकाः कामना यानातःगु जुल। भिं सुभाय् धकाः चाहिँ नि उके च्वयातःगु जुल। न्हापा तक जिमिसं नं मस्यूनि। आः थ्व ताम्रपत्र लिकाः वय्, थ्व दक्षिणपाखे छेँ दुम्ह वैद्यनी रुक्मिणी मय्‌जुं नं चाहिँ नि थः इष्टदेवता धकाः च्वयातःगु जूनि। सायद व नं जिमिगु इष्टदेवता जुइफु धइगु चाहिँ दः नं लगे जुयाच्वंगु दु। जिमिसं न्यनेकने यानाच्वनागु दु। जय बागेश्वरी देगलय् न्हापा आपालं धन सम्पत्ति दुगु खःसा देशय् थीथी इलय् माःकथं अनया सम्पत्ति लिकनाः छ्यःगु धइगु खँया जानकारी नं वय्‌कलं बियादिल। न्हापा थन सती वनेगु प्रथा न्ह्यानाच्वंगु इलय् सती वने न्ह्यः थःयाके दुगु धन सम्पत्ति व तिसा थुगु देगलय् छाये हइगु परम्परा दुगु जुयाच्वन। उकिं नं थुगु देगलय् आपालं धन सम्पत्ति दुगु खःसा लिपा माःमाःकथं लिकायेगु यानाः आः धाःसा उगु धन सम्पत्ति मदये धुंकूगु खँ नं वय्‌कलं कनादिल। जयबागेश्वरी द्यःयात चाहिँ नि न्हापा न्हापा पशुपति महाद्यःसें नं दकलय् धनीम्ह द्यः धकाः रूपमा माने याइ जिमिसं। अले थ्व चाहिँ जयबागेश्वरी द्यःयात पशुपतिसें नं पुलांम्ह द्यःलय् माने यानाच्वंगु दु। अले जयबागेश्वरी द्यः चाहिँ थुलि धनी कि छु टाइम टाइममा थुइगु चाहिँ नि श्री सम्पत्ति राजातय्‌सं यंकेगु जुइ। छगू उदाहरण न्हापा चाहिँ नि छगू चाहिँ जयप्रकाश मल्लं अन चाहिँ नि गोर्खा सैनिकत नाप ल्वायेत जयबागेश्वरीया द्यःयागु धुकुति खाली यानाः यंकूगु धइगु छगू दुसा लिपा अंग्रेजत नाप ल्वायेत नं थन चाहिँ नि यो सम्पत्ति लिकाःगु धइगु चाहिँ नि खँ दुसा 90 सालया भुखाचा दुबलय् नं थनया श्री सम्पत्ति फुक्कं लिकाना यंकूगु दु। थुगु ग्वलदेय् तसकं पुलांगु नेवाः बस्ती खः। थुगु देगलय् छगू विशेषता धइगु जय बागेश्वरी देवीया जवंखवं भैरव व गणेश दु। थन दुम्ह गणेशया धाःसा किसि छ्यं मखुसे मनू छ्यं दुम्ह गणेश खः। जय बागेश्वरी द्यः नापं तुं देपापति गनेद्यः दुसा जौपति भैरद्यः दु। अले जौपति गु अछिं गनेद्यः दु। व गनेद्यः सम्भवतः झी गनं नं मरुम्ह पति गनेद्यः अन हे छकः दु। गुम्ह गनेद्यः किसि छ्यं दुम्ह पति गनेद्यः मखुसें मनू छ्यं दुम्ह पति गनेद्यः अन हे छकः दु। थनया मेगु विशेषता धइगु हरेक चिज हे गुंगू किसिमया दइगु खः। थन न्हापा गुंगू हे जातया नेवाःत च्वना वयाच्वंगु खःसा लिपा अनया नेवाःत थीथी कारणं उगु थासं विस्थापित जुयावंगु धइगु खँ नं सीदु। थौंकन्हय् उगु देगःया पुनर्निर्माणया ज्या पुरातत्व विभागया प्रत्यक्ष निगरानी सुरु जुयाच्वंगु दु। पुनर्निर्माणया झ्वलय् देगःया अंगलय् थीथी भित्तेचित्रत नं च्वयातःगु लुयावःगु खःसा आपालं पुलांगु जुयाः गुलिखे चित्रत स्पष्ट खने मदु। आः उगु देगः हाकनं पुलांगु हे स्वरूपय् निर्माण यायेगु कुतः जुयाच्वंगु खँ नं जलदत्त राज वैद्यं कनादिल।